Lĕ nhŭt a ma sa, la nhŭt a ma sôr. Trôm tôr nhŭt a ma tâm bơh, tăng đah ma chôh nôm pa nhôm pa khôm măt, mbu ma prăt kuch tâm unh rê. Krŏk yăt he ma bơr ma băr a. Jêh ri ba kăm koi nan Djăr Yut Djăt Yung. Djăr Yut Djăt Yung lah lam bunuyh gĭt ta tê, pa Djăr Yut Djăt Yung geh bunuyh koi geh bunuyh mon rê pa. Jêh ri cham a, jêh păng Djăr Yut Djăt Yung rê pa rê oh nur păng. Jêh ri păng hăn chôk long tâm klang mir mboh bri rê pa. Jêh chôk long a bri tâm klang mir mboh rê, jêh chôk long rê oh du a. A nur pa du a jêh tê. Jêh lah sĭt rê pa. Jêh sĭt rê, jêh ta vâl rê. Jêh rhal pa tê. Jêh lak đe pa rê, geh đe rê. Jêh lah nhŭp đe pa rê, jêh lah yut. Yut rê, jêh tal tâm klang yŭl rê, đe pa rê. Tal tâm yŭl rê. Jêh tal tâm yŭl rê, jêh ndanh mê̆ pa rê. Hơi mê̆. Jêh ri lơi ai ăn ôh tê kuch đe hên a tê yơh. Jêh hên a ma ăn hăn ŭm bôk. Jêh sĭt hên năm ta ơi ta jêh ŭm bôk ta rê ma tĭng geh rê. Tĭng geh kuch đe ai. Jêh ri pa tê hăn ŭm a bri, hăn ŭm bôk dak a rê. Jêh ôk pa ta chôk long ta jêh rhal rê. Ŭm pa. Jêh ŭm pa a bri rê. Jêh sĭt pa bri tê ta ŭm bôk pa rê. Ka gĭt ta ngar nôk đe rê. Mâu dơi hŭi ta chuêl lah đe rê. Jêh ba đe hên tâm yŭl a tê mâu saơ a tê mê̆. Jêh bu a oh pa tê ndŭt păng hăn ŭm bôk rê. Ba đe yuh tơ, ba đe yuh tơ. Tĭng e lĕ bu a oh păng a. Ba đe yuh tơ. Bân rê choi ma rê đe rê he. Ma choi rê ma tăn kuch lĕ đe bu rê mâu ta ơi ta. Ăm mâu bu lah. Lai tăn kuch đe kơ bu rê ăm ndanh bri ta hăn tê. Ngă ba rê choi đŏng ma rê. Ngă lĕ bu rak. Ma rê ta mê̆, bu lah ma rê ta mê̆. Lĕ ndanh chăt rê bri ta mê̆. Rê bu a mê̆ pa lah ta. Đah kon jê̆ pa rê, kon bu klô pa rê tê. Rê kon oh Djăr Yut Djăt Yung tê. Oh Djăr Yut Djăt Yung rê. Rê bu a mê̆ păng buay pa rê, jêh bu a kon jê̆ pa rê tê. Kuch ma kuch lah đe rê, đe lah tăn lah đe yuh tơ, đe yuh tơ kuch. Rê lah. Jêh ri pa tê kuch a pa nê. Jêh kuch tê sa pa tê, ndri pa kon se rê. Ăm, sa pa mpa rê, geh pa mpa ƀô rê, geh pa sa, ndri pa mâu pa rê pa. Jêh kuch jêh sa. Jêh sĭt pa rê, oh nur rê, jêh đe rê, mâu di sa pa tê. Pa đe na tê, mâu. Lĕ oh ai kuch, dŭt lĕ gâp mâu ăn tê mâu sa iăt tê. Jêh lăng bu a păng pa rê oh nur Djăt Yung rê. Jêh lăng lah ăn oh pa rê. Geh lah kăp lah sa ndri pa rê. Ê na sĭt hên năm a tê ma geh kuch ndri hên tê a tê. A ba lơ lai đe hên, kuch lai đe hên. Ê ta, ma ê rê nhan rê nê, mâu tơ̆ mâu nai đu văl pa sa rê rak ur sai u rê. Ăm rê kơ lăp oh pa hên rê. Lêu a ngă ăn a nhan rê nê, geh sa puăch ta trôm bung, sa ka ta trôm bung. Ôm tê ta yơh tê. Ka ê nhan lĕ nhan pa rê oh nur. Khân hăn ur sai đah ndung nai rê hă. Rê bu a mê̆ pa lah. Ur sai đah ndung nai rê, păng a rê. Jêh puăch mro, jêh ka mro, ƀư săn dak sĭm mro, tâm klang bri rê. Gŭ bri, ur sai bri. Jêh ri ê pa tay dơh. Nkhăng pa iăt, nkhăng nau mê̆ păng, ƀoi nkhăng nau mê̆ păng nkhăng. Ngăn ê lah hên bơh. Ma lơn răp tâm ndơ pa tay dơh. Rê bu Djăr Yut Djăt Yung rê kon pa rê. Kon druh pa. Jêh ri răp ăn ăp ntil ndu ndơ păng rê. Ma năm ndơ pa trê. Tâm sah rê. Bok pa trê, ao pa trê, nah pa trê, phôi pa trê, ăp ntil ndu ndơ pa trê. Bok ao pa trê nau pŭt nau ban păng ăp ntil mpa pa trê. Ri păng hăn gŭ ăn tâm klang sah ri tê oh du sah nur du sah. Piăng kê yut lĕ, pre ba yut lĕ, klah kơ ba phe lah yut lĕ, ba met yut lĕ, ba ke yut lĕ pa trê, ăp ntil ndu ndơ yut pa tâm klang sah du wê oh du sah nur du sah. Lŏng ndrăp ăn ndơ ri pơtre ăp rĭng ăp neng unh kê neng lŏng kê hăt kê nhan kê pô kê mrăch kê pơtre ăn tel ba kê tê kê tô ri yôt dak wi pơtre. Jêh yôt dak wi ri kơ du nông duch pơtre, jêh yôt ndraih pơtre, ăp ntil ndun ndơ pơtre. Hăt mlu pơtre, ăp ntil mpa pơtre, dŭm lĕ ndun ndơ păng ri lĕ yôt lĕ. Anh lĕ, oh du sah, nur du sah. Bơi nau me păng lah tê hăn gŭ. Jêh ri ta mpêng dak. Ntŭk ndŭng nai ri. Gŭ ta mpêng dak. Jêh hăn ri ta pơi tre te, ăn ntŭk ri ăn bu năm sai, ăn ba lam bri, ăn ba nă. Mbôl ba mi, mbôl ba nai te. Ta trôk yơ yŭk ngơ bu lah ta ma lah lêng te. Blip, blip, blip te. Ka te ba. Ba ke. Ta tem tre ba te, ta ntŭk ba ta, ba mpêng dak ba. Lŏk ngre ba tô chim ba re, ăn ma lah lêng a. Ăn tel ma ri ăn ba. Bung bri ăn bung lap bung rmo bung blau ji vach ji ya. Bung ndŭng nai ri. Ri tĭng geh ma. Chŭt tâm ndraih pơtre dê. Sĭch ăn ndraih ăn, ăn jik ngăn tâm jri ta ăn. Hôt ngăn tâm jri a bri a bră. Dŭt pơ ueh ngăn. Jêh ƀư jêng, ƀư ndrap, ƀư nhan, ƀư rvêl, ƀư nhan, ƀư ntŭk gŭ, ntŭk tŭm. Dŭt ma ueh ƀư ta rê, tĭng ndŭm păng lah, ndŭm păng lah rê. Lah păng dŭt ma ueh rô, ƀư ngêng jri ngêng ngar tay ta rê, dŭt ma ueh rô, jêh rô kơ la rê. Rê tĭng geh păng hao kơ la rê. Hao kơ la dŭt ueh rô păng ƀư rê. Hê păng nkhŭt dak wi păng rê. Jik nglao tŭng nglao bong ăn dak wi, dak wi ăn. Kơ nkhŭt ta ăn, ăn jik nglao tŭng nglao bong ta. Lŏng jik nglao tŭng nglao bong rê, pa ta dơh blơi, ta dơh dŭt ueh sa ngăch. Jêh tâm jri rê dŭt bơ ueh, pa ta dang a brơ. Tâm jri la lêk, ueh tâm jri rê. Jêh hao gŭ kơ la rê, jêh lah păng ƀư gung ta, jêh ta ntŭk che brai rê. Che brai che ăn keh ăn. Yut pa ta pa vâl rê. Ntŭk ngar pa ta ta, ăn pa năm rê hăn ŭm hăn tôh păng hăn pưk dak pưk ya păng. Ri joi keh joi lŏng pa rê, pa sĭng unh pa rê, ma lĕ lêng dŭt ma ueh. Ri gŭ păng kơ la rê drăm drơ. Jêh bŭt bua ri a ndŭng nai a, jêh păng gŭ tâm klang ƀon rê. Jêh mru ăn ntil ndơ mru păng bơh. Kơ tâm mru tôp ba, mru chiar ba, ndơ ba kân rê pơtrê bơh. Kơ ba gŭ păl gŭ rlưng gŭ ngêt gŭ sa ba kân rê pơtrê. Rê tĭng geh ma. Bua rê, Yar Yŭng rê ăn. Kăp ôi ta chiăm dak, kăp ôi ta chiăm dak, kăp ôi chiăm dak ndơ preh. Jêh ri bŭt ba rê dơh ndŭng nai dơh. Hơi rê, bung lĕk ta che. Ma yan par hơi a, oh nô rê. Jêh ma yan hăn chiăm dak. Hên gâp rê. Jêh păng pơr hơi oh nô ta ăn săn ăp rê, dak pơr rê. Jêh păng pơr hơi oh nô rê, jêh hăn chiăm dak ăp rê, hăn chiăm dak ăp rê. Tât ta ntŭk kơ rê. Jêh bu jêh ri Yar Yŭng rê păng ngơi ba. Rê păng rŏ nau. Nau păng rŏ nê. Jêh ri lah păng rŏ nê ma yơ. Ngăn ngơi, ngăn ngơi, ngơi kunh dak. Ngăn ngơi, ngăn ngơi, ngơi kunh tung. Khăng pa chiar na, khăng pa hă anăng, khăng pa păng anuh. Khăng pa pôn dir, khăng pa her, ter siê tâm ƀon, ter ê yua sai tung anh bơh. Ri rŏ nau Yar Yut Yar Yŭng rê. Jêh ri bung lĕk tê che rê hơi, may lăng tôr pa iăt rê may, rê lah. Ơ, tâm lah ndrăng păng oh nô pa trê. Môn ri may lăng măt pơtreng ha. Dui lah dui, dui lah dui. Tâm tâu păng kơ ri yeh pơtreng lah klâk kơ ngang bơh njuăt sĭt ngang bri, ri păng ri. Ri, chri pơtreng sĭt bri, răng păng. Sĭt bri, chiăm dak răng tê. Ôi, mât dak tê, sĭt kê tê ngô, bơm, bơm, he, bơm. Bua am rê, ôh lĕ, chiăm pra ôi tê tê. Bu tru Yar Yut Yar Yŭng am chiăm ia pra, kăp ôi, kăp ôi chiăm pra ri. Chơ lah pa bu ri am leo trao may sa, am bơi me păng lah tăn tanh ta ƀon tê. Ri ia pra. Mran am ia pra ta ri, piăng pa met pa kê, piăng pa kê pa kê, chop pa chin pa tê. Ma lah lêng trơ, drăm drơn gŭ pa kơ la tê. Dak nglau pa pa tê dŭt ma ueh. Ntŭk gŭ păng, ntŭk njreng nar, njreng nhan păng dŭt pơ ueh, trơ lĕ lĕ păng. Dŭt pơ ueh rŏng kĭ jri păng, bơi nau păng rŏ tơ. Dŭt pơ ueh iăt. Sĭt pre, kê ram păng. Păng ăn mê tơ. Lu jăk gê, jăm dak mê tơ. Jăk tê. Kê mâu prơk ri mâu ba ri mâu sa hôm. Nê lah, hơi mâu sa prơk hiêng. Kê đa ndơ ri hên mâu kê đa. Nê lah. Chia ơi ta klak ơi mê năm hăn. Mâu prơk. Mâu lĕ pa mâu, ri păng. Chiak pri chiak neh. Mâu kê. Nhang ri. Hên mâu kê plau kát. Ndri ba pre, ndri ba, ndri pre ba. Chia pơtê tê. Ku nglep pre. Chia ka ôi ta jăt, ôi ta klak ri. Đa, kê mla jŏ jŭt. Nai u mê per mê par pơnam ri. A ka mru pa tâm ƀon ri. Mru tôp, mru chiar, mru chiên tôp, chiên chuan, chiên ni, chiên chê, kê ndri pa tru ri pa. Ăp ntil pa ndơ mru pa. Kê nau mru đŏng tĭng kê mâu kê hăn pa. Chia pơtê tê, bra chô nhŭt. Nau hăn bra chô nhŭt nê. U mê per mê par, hơi mê per mê par. Chia ai mê per mê par. Chia mtăk chia tung chia đôi. Chia tung chia đôi păng mru. Hăn chia mtăk. Hăn, hăn ri, tât tê. Kê tât tê, mâu bra tê. Tât tê, mlau tê. Chia rŏ pre tre. Rŏ tê ngăn ngai, ngăn ngai, ngai kônh dak đŏng ri, bu tru ia riu, ia riung ri, rŏ ta ri ri. Bu nhŭt ai mâu păng kê duăt pa mâu, ri pa bu ranh, ing ang pa tôr pa bu ranh. Chia ri, ngăn ngai, ngăn ngai, ngai kônh dak, ngai, ngăn ngai, ngăn ngai, ngai kônh dung, kơm pa jar na, kơm pa ha nâng, kơm pa păng nung, kơm pa pun rir, bu hir, tar chia tâm ƀon, tar êng vai, chia dung êng bơ. Hơi pa rŏ nau jăt. Hơi mê per mê par. Mâu chiak êng chiak pri chiak neh. Mâu lĕ nhŭt pa sa. Hơi hơi jăt rŏ nau pa hơi lah. Lĕ nhŭt a ma sa, la nhŭt a ma sôr. Trôm tôr nhŭt a ma tâm bơh, tăng đah ma chôh nôm pa nhôm pa khôm hăt, bu ma prăt kuch tâm unh nê ri. Ka lŏk njuăt he mê per mê par. Ka lŏk njuăt he mê per mê par, lŏk njuăt, njuăt. Tŭp tâm klăng ri, bơ tơ tŭp tâm klăng ntu kar. Tŭp tâm ntu kar u mê per mê par. Lŏk nklă, ndat bơ ta kang, klă bơ ta kang, bơ tơ. Tê, sa chia, sa chia, rô bal klek prei he, chia pa tê, tât tâm tê tâm ngôp dơi, ngôp tê ngôp mon dơi hăn. Rbul prei tê ri pa ndung nai lah tâm ƀon tê, si tê kler tê hi lah. Tât prei lah lek. Hơi sa dung sa dai. Ma may chiak pri chiak neh trei mi. Lah ria da hôm da pong yak. U mai lek lek chiak pri chiak neh tê sa u mai. Lĕ khĕt u mai ba ri, lĕ khĕt ri ro, tu đa ndung nai. Hôm bân lư bân ri, u mai chiak pri chiak neh ri pê, bân lư ri. Ngăn nê u mai mâu hu mai, a chit êng gâp tu hê đôn njuăt, ma mai ri, lŏk ngrŏ nau tê. Lĕ nhŭt pa sa, la nhŭt pa chôr, trôm tôr nhŭt pa tâm, mơ tang ta pa chôh nôm pa nhôm pa khôm hăt, bu kơ prăt kuch tơm ôi. Bu kơ prăt kuch tơm ôi, nê pa lah kơ dê ri kơ njuăt tơ u mai tơ tŭp tâm ntu kar ri. Băk mŭt dơi, klĕ rơ pơt ta kang lĕ khĕt, yă u mai chiak pri chiak neh, tơ sa ƀa ri. Lah men hăn ôi ta klak ta, ôi ta ta. Ôi ta tĭng hăn mâu prê. Mai bơ chiak pri chiak neh, bơ hĕt lah, hĕt lah. Ri bu ndung nai. Ri ka ôi ta ti hăn apa ta, ti hăn ti. Tât ta ri ti. Ôi tâm ta ri apa ta ti. Tŭp tâm ri pa he. Lai lu ai a u. Chi ngăn păng kuăl ai. Băm lah pa ti u. Môi năn ri pa ti u. Ôi rŏ nau pa ti păng nê ndra păng. Njuăt kê pa khĕt kê pa păng nê. Sau mê. Hô lăn ri lai tơ ruk ri. Ri u. Chi ri đă. Lah păng ton tơ nê, gâp ntăm lah ai ri u yơh. Lah pa ton iăr, lah pa ton ndrănh, lai têk ai dâk. Lah pa ton sŭr ta, lai têk ai dâk. Ton rpu nkuăng la ndrănh ka đung. Lah păng ton nâm ri ta. Rlau păng têk mbung he ntăm ri păng ri. Ri ta ma tĭng kê ai dâk ta u yơh. Ri ma ăp nau he ntăm he. Jêh. Ka ôi ta pa ta. Jêh sĭt. Jêh sĭt ta ri apa ta. Tât tâm klang ƀon ri sĭt. Jêh. Mâm u mê tơ. Sa tung sa đai mê. Mâm sa tê dâk tê ntai nhan u tê tê. Lĕ khĕt. Lăp may pklĕ ta kang tê ƀă. Tŭp tâm klang du tê. A mâu yŏng dơi kơnăl u ta ta. Ôi ta plă nê mê nơm lŏng ton. Ton ta mô. Lah mô mê ton pa khĕt hêng u. Ta mê. Hơi, mâm lơ ri sa tung sa đai. Jêh ka ôi ta hăn. Hăn pa ta tê. Băm lah, băm lah, băm lah, sa tung sa đai mê. Phung rŏ nau mê. Mâm ndơ rŏ nau ya, mê ton iăr ton ndrănh ta nê ndri. Lah păng dâk bâl ta mran ƀă. Lah mô ta bâl ta, mô mê sa chiăk bri chiăk nê, ti kăn ta nê, u nê mê. Kăn ta tu kar ta nê. Ri, ndu nai. Ơ, iăr ndrănh, jêh ri lah, dâk mê păr mê păr. Mô pa dâk pa. Mô ti pa nê. Mbăk năn mbăk năn nê. Mô ti, khêk li khêk lu u nê. Mê ton sŭr ton ndrănh ri. Ndri mê lơ, ndri ma pa. Lah chiăk bri chiăk nê ti sa ta, sa sŭr sa ndrănh ta. Nê mô ti sa iăr pa nê, rŏng sa sŭr pa, ndri chiăk bri chiăk nê. Wan ton sŭr ton ndrănh ta nê. Sŭr ndrănh. Ăn dâk mê păr mê păr. Mô sa dâk đŏng. Mô sa dâk đŏng a sau mê. U lôh ma băk u nê khêk nik u nê. Khĕt u ta. Chiăk bri chiăk nê ti kât tu tê. Chiăk bri chiăk nê ti nhŭp. Nhŭp tâm dâk nte pa nê mê, may mâu gĭt mê nê. Mê gĭt ta chiăk bri chiăk nê, mê ton rpu kla ndreng ka đŭng ma pơh, mê nê ri. U nê ma bu khăt he ma, mê nê u ri nte u. Khân may gĭt nâm ri mê nê ya rŭk mê nê. Ngăn kla mê nê ri sau he. Ăn mê ton he. Jêh ton rpu kla ndreng ka đŭng dâk mê păr pa dâk pa jêh nê kla. Mŭn tu rŭk mê nê. Jêh nê sĭt, lĕ sĭt tâm u nê pơtât. Lĕ sĭt, bri tê lŏng ŭm tô u nê kloh biao. Ma ŭm tô tu tâng tay bri nglanh jut. Ban gam hik nê muay. Sôt brai, ari nê, kơ ba chiăk bri chiăk nê ti lưh tô nê. Chiăk bri tâng nê hop, ari nê, u nê. Nê ăn sôt tâng brai tô nê. Ngăn nê pa chao mê. Ăn chiăk bri chiăk nê ngăn ya nê. Nê ăn kơ lah mê tơ, mô kơ ngai nhi. Nê tê chao mê. Nê tâng kê kưm njuăt a tơ. Jêh nê, ndra hăm ndu ndơ mê rê. Ndra hăm ndu ndơ mê, chreh hăm ndu ndơ mê rê. Chreh pa ta. Mê ăn tu đah, mê. Ri mê ăn pa trong sâng păng bri tơ. Mê ăn pa trong sâng păng bri, ndrănh nê tu, glah ƀŭng, bar glah ƀŭng, mê ăn pa trong sâng păng bri. Kajok kanjêu mê nê ndrănh răk đê đô đê, tĭng proi, tĭng klam, tĭng khŭng, tĭng leh, tĭng la, ăn tĭng ba. Nê lan leh pa trong sâng bri. Ăn pa trong sâng bri ƀư lăk, ndu ndơ lăk, ngŏ lăk mbêl. Trê i hep, bri ma tĭng kê chiăk bri chiăk nê tê. Mhôm păng jêh nuih pa u. Mê lĕ i hep, a bri ndri trê. Ăn a bri. Jêh kưm jêh nha ta biao rê jêh kê hăn jut na pa. Kê jut na nga bri bri păng bri tăng kuăng rê ha. Jêh nê nga bri, anh nga bri. Jêh đuh. Pa trong yơn nê bri tơ. Nê ăn chiăk bri chiăk nê ta. Lôm jêh ri si janh, lôm kăn mê păr mê păr. Ndrê lah pa trê, rŏ nglanh pa. Si pa tê, si sĭt. Si sĭt tê, si ngêt sa, nê ndung nai ta mul rê. Ngêt sa tê. Si tê ri ƀư brah ƀư krong pa, lôm rŏ nau pa. Ri tê, pa chiăk bri chiăk nê. Ri tu đah ndung nai tê pa, ndăm tê. Si bu păng tê ma têng iăt. Nau ndung nai tê lah ri. Ma ri apa tê, jêh ngêt rê, lĕ ngêt ta mul ri. Jêh ƀon păng pơrhê oh nô sŏk ndung sŏk nai ri. Ma lah sŏk puăch păng bri dơ, sŏk ndrănh păng bri dơ. Jêh ri moh nâm dơ, ăn dơ, ăn dơ, phia prăt ri, ƀă nuih, ƀă lĕ, ƀă ăp ntil ndu ndơ. Lŏng ngêt ri. Ăp ngêt păng sŏk păng pơrhê oh nô dơ. Ndrănh dơ, lĕ ngêt ndrănh ri puăch dơ. Ngrem ma sa tri ƀă, ngrem ma iôt ƀă, ndri prăh. Mbu ma mĭn prăh dâng geh ma gĭt. Yê iôt ta pơsêr ƀă prăh, sa tri ƀă prăh. Ndri, ndung nai nê. Tu đah chô iôt ri. Jêh ri jat kah ôi tay. Ri ma păng nơm tơm, bu tơm ƀư dăk, ƀư kô ri. Tơm ndung nai nơm ri. Jêh ri ma dâng geh păng hăn chiăm dăk păng pơrhê oh nô bri ri. Jêh hăn chiăm dăk bri. Geh sem ri iôt mâu geh ta hăn lôch ri. Tât ta dak mlao ri. Hư, ueh dak mlao a, nô mê. Hơi ueh ngăn pa oh ya. Unh tâm tâm kan dak a pa ta dak lĕ ling bu truh. U dŭt ueh ngăn bu truh ta mê. Hơi, hôm nay hư. Mâu geh. Dâk dui tôm pŭng tâm dak. Dâk oh tôm pŭng tâm dak. Dâk nô tôm pŭng tâm dak. Hơi. Pham lơ a pê lŏng. Chi dil ta lŏng kăt răn kăn ta lŏng ku kơ yôk. Chi ta njrek nar ƀăt. Chi njrek nar ta, rhal ta. Tôp ta tâm dak ta jêt. Tôm oh ya lơ bai oh nô, bai nô oh tôm gui tâm dak ri. Djăr Yut Djăr Yung kla yuk ri mâu gĭt ŭnh, mâu gĭt ngơr ya. Mâu ŭnh. Ku kla tâm chri ri păng thơ, ku tân ring nyi ri păng thơ, pa kla ri mâu ŭnh. Jêh ri a pa tê tê. Lĕ dŭt ngăn ji kăt yê, lĕ pa ri ôn rât răn găn hôm dơi. Lĕ plăp du nar măng. Hăn dăt la ta ri nây gĭt lĕ tât gê. Ri ta ri gĭt 10 mông, gĭt 20 mông, ya jĭt ma nguay ma bar mông ma gĭt ri. Ma lah, a pa tê tê. Chi gŭ ngăn răp gơ. Ŭnh, ŭnh pa tâm dak ta saơ pa bunuyh. Jêh ri pa ta ri wơ ji kăt ngăn ri nô mê. Wơ nda pa geh hăt ta ƀa ri bơ. Mê lĕ wơl nyoh pa tâm klang bri ri. Mlăn tŭp kâo hăt ri prôih. Yơ a kâo hăt a. Ô, hăt a geh a mbă ŭnh a nô ơi đŏng lah. Ô, ơi đŏng lah. Ô, lah a nô lôn lah. Yơ ri pa tê tê ntŭp ta nêk ŭnh ri prôih si ta chuê na si ta ri. Lôn hăt ri. Rhôp a pa tê tê lu phôm kek ri. Ri ma gơm đah păng bu Djăr Yut Djăr Yung kla chung jri ri. Chi gơm đah ră klăk, lĕ pa ri, ơ nô ri. Ŭnh pa tê tê, bê ta ri, pa tê tê, nê pa tê tê, yô, nê pa nê tê mô, nô ri lah. Ma bu ji kăt tê râm râm, ji râm râm prah pa. Phôm ri, ma dâng geh gơm pa bu tru, Djăr Yut, Djăr Yung, kala mô tê ăt ri, trê ma mô tê ăt ri. Chi lo na pa ji kăt ji gô, pa ndơ ndơ tê, khơm păng ri. Ta lu phôm, ma ta lu phôm pa kôr bŭt. Gơm, gơm păng mô tê ndah am gơm nchêt pa jâng pa tây hơi mĭn hơ lah pa tê tui ri. Păng uênh dŭt knap ka nhai ndri a. Lĕ rŭp ndri tê ji kăt nê geh pa dak ri. Ma tôm nai a bri dil. Nai pa troi pa nglai a bri măn hơ lah ka lĕ dê. Ri a bai dâng lah năp pa kho pa, ri ka lĕ dê năp pa troi ndri mô. Jêh ri a pa tê tê, wơm pa ma e anh ăn tê, chim bah trong hao hên a hơ, anh ăn jŭr pa hên. Ba na jŭr mi ăn hao bia. Mai hao bia, la mi ăn pa heo nôn hao bê. Chim bah trong hên hao ha, mơ mơ ri. Chi pa klŭp sa brai pa tê tê thang la nar pa tê ăn ching tam, ching kung bri har pa he. Na hao bia, hao chet kung. Ma hao pa tê ma kung pra kung mai, bu tŭn mai ma ueh. He trê, ma gŭ trê. Lŏng, koi dak trê, lŏng koi bri trê. Ba ma dâng geh ma anh ăn ma gĭt tê. Ma gĭt, cham tê ri pam đao. Tu đah ma chok lŏng pa tê ri, ro nau pa tu đah me pa tê, tu đah oh pa tê. Chi Bu a ôp dê, pa yan dê hăn tâm klang mi mpôl ri, chok lŏng ri, ri tĭng geh ma ri dê. Tĭng geh ma đe, păk đe tâm klang mpôl. Păk đe tâm klang mpôl ri geh dê yut. Jêh lĕ a kuch đe, a ta, mê hê lah ăn oh kuch đe dê. Ri ăn tay jêh. Ma, jêh hê a ăn ôp bôk. Lah ăn oh dê kuch đe ta. Ka pa kơi ri bu a oh ri nhĭm, tâm kuch đe yut ri đŏng. Ri bu a mê, pa ri tĭng geh, ri dê. Lah pa, rak pa dê suai pa dê, bai ra lah oh, kơ bri, dan, dan, dan. Lah yan kê sa pa sa ka, kơt nây ur sai đah Ndung Nai bri, ri bu lah, hên a dê, ri mê dê lah na, ri gŭ ta a dê mê, ri nkoch, ri pa nkoch, pa Ndung Nai, ri pa nkoch. Tâm ban lah, lĕ, dah bu nkoch ur sai hê trê mhôm dê, lĕ gŭ trê dê, wel bu chu tong dê. Lŏng ngê trê hŏm bai, sa trê hŏm bai, mbơh ngai trê hŏm bai. Jêh ri a pa tay dê bar năng pe năng pe nar puăn năng puăn nar trê a pa tay hơi tâm săch trê tâm lôr trê mhôm dê tâm chŭ tâm klang trê. Dê a gŭ dê a ngao dê koch dak koch bri păng thơ tâm trê yo tâm. Dê a gŭ păng thơ. Pe năng gŭ păng puăn năng gŭ păng prăm năng prăm, piăng pa mĭt pa geh êng trê. Geh êng ta yut pa chay dê. Piăng pa kơi geh êng trê, piăng pa krŏng geh êng, piăng pa sŏk pa sim ri sa. Ri ăn tâm lah pa tê. Ri ăn đah ur sai đah Ndung Nai. Ri bu lah nkoch nan, ri yŭk. Bu đah Ndung Nai. Jêh ri pa tay dê a yan gŭ tay. Jêh ri gâp ta ri oh nô a nây jêh hên bu tŭm. Hên sĭt bu tŭm. Jêh a yan gŭ ta. Gâp ndri kơ lah. Jêh ri lah, ơ tâm, ndri hơi. Jêh ri mphâm he a nây, tâm, jêh mphâm he a nây, mphâm tâm kăl kuăl he a nây. Gĭt kuăl oh kuăl yuh kơ lah, a yan a, jêh ri đŏng lor păng bu Ndung Nai đŏng ôp ri. Lor đŏng Ndung Nai đŏng ôp ri. Jêh kơp kuăl oh ai bơ, yat sak klek, yat sak klem. Jêh kuăl yuh ai bơ, yat sak klem, kuăl yơ ai bơ, yat sak klem. Jêh ri bơ tê, lŏng ri kuăl ur ma pa ri. Ri lor nô păng tê ôp đah yôh, ôp đah yôh. Jêh ri lor nô păng ôp bơ ri. Jêh kuăl ur ay bơ. Jêh ta gâm đah klăk. Jêh dâk bu oh bơ jêh. Jêh mphâm kăl gâp kuăl oh, gâp kuăl oh ay bơ. Ndri tu đah oh, tu đah oh đŏng, tu đah oh đŏng. Ndri, oh, yơ yŭng. Jêh ri a pa tay dê, jêh kuăl, gâp kuăl ri, kuăl oh ay bơ, yat sak klem. Jêh kuăl yôh ay bơ, yat sak klem. Kuăl yôh ay bơ, yat sak klem. Kuăl ur ay bơ, gâm đah klăk. Lĕ tâm ban, ma prik ba tâm ban, tâm nhŭp jâng nhŭp ti. Lĕ tâm ban. Hă? Jêh lah tu đah ur, jêh lah yôh păng tê đŏng, jêh hăn ôp. Jêh yôh, mphâm jêh kăl gâp kuăl may nô hơ. Kuăl oh may bơ, yat sak klăk. Ndri đŏng bu a nô păng ri. Jêh kuăl ri may bơ, kuăl kônh may bơ, yat sak klăk. Kuăl wa may bơ, kuăl nô may bơ, kuăl yat sak klăk. Kuăl sai may bơ, gâm rum brunh. Jêh ri, bơh bu a oh bơ jêt. Jêh bu a oh bu ur bơ ri jêt. Jêh mphâm gâp kăl kuăl may ri, yơ, gâp kuăl nô may bơ, yat sak klem. Jêh gâp kuăl ri may bơ, gâp kuăl oh may bơ, yat sak klem. Jêh mphâm bri, jêh gâp kuăl sai bơ ma may ri bah. Ri dê gâm rum brunh, lah ndri tâm nhŭp jâng nhŭp ti. Tu ê, oh, jêh lah nô păng tâm nhŭp ti đah nô păng, jêh oh păng tâm nhŭp ti tu đah oh păng. Lĕ păng pơrhê oh nô, lĕ tu đah pơrhê oh nô. Ri, gŭ ta ri. Lĕ tâm di nuih n'hâm. Lĕ tâm di nuih n'hâm. Ri ma tâm di nuih n'hâm, ri lĕ tâm di ri, jêh a yan gŭ ta ƀăt. Jêh sĭt ta bri nây, jêh lah ntŭk nhih jay bơh gŭ ri mâu geh. Mâu geh ntŭk, mâu geh ntŭk ueh. Ntŭk ri ntŭk năp, gŭ tâm neh tâm tôn ri lăk lêng khêng khơng. Ndri ma pa, yơh ma jêng tâm jêng nhan ri mâu geh. Jêh a yan ueh ntŭk gŭ kla păng mâu ueh păng ri. Jêh tâm ri nây, mâu geh nau ueh, geh lĕ bunuih ueh, geh lĕ bunuih mêk. Jêh ueh gŭ ri nây, ăn gŭ êng gŭ kla ri hŏ. Ri tâm pôn ur bri. Ri tâm lah êng ta ơ lăn ri khăp lah lăn ri nê sĭt bri êng têng kê sĭt. Sĭt ta bri sĭt ta nhih may, nhih may jay bri kuăng kuăng ăn prao ri mâu. Kê ta rla kuăng ri kê ri bri kla rla bu kla tê mâu la lêng kla tê. Tê pa năn kla tê kê tê đo rla ri. Ri têng kê ma jan tôm kla tê. Tu bung rla pre ri ngăn jan tôm pa. Jan ntŭk ueh lŏng, jan năk lŏng, jan jrô lŏng. Pre tê đi yep ngăn na pre pa tê tê jêh gŭ bun thơ tê. Jêh tê ăn biăp nau kla ri pre, piăng nau kla, phe dak nau kla ri, lŏng dak nau kla ri pre. Jêh hôi jêh pa hôi jêh. Rik đun đa pre hôi jêh. Ơ lah jêh pa lah jêh ơ lăn ri lŏng sĭt. Sĭt mbăn ƀư njêng, jêh lah may tro tro nê. Jêh lah tro tro njêng kau gŭr. Jêh lah njep tâm play sŏk. Hơ oh may, jêh lah njep êng ta bôk, nô njep êng ta bôk. Hơ tâm njep bu a yôh pre ăn gŭ đah nô ri. Njep ăn ta play sŏk ri pre, njep tâm play sŏk ri. Mâu klet mâu ruach sŏk ueh pa Bunong klet pre. Ruach sŏk ri têng kê njep pre. Jêh pa tê tê sĭt ta bri tê. Jêh bu a oh pa tê mbal mbal kau gŭr i la tê. Ma mbal i la tê. Yê mba kau gŭr ma nê nô ri bu pra ka nha ka ri. Kau gŭr ma nê la tê njuăt la ueh la uăn tê pa tê klaih prăt tê pa tê tê kê ta trôm bom. Jêh ri pa tê tê. Hao tât kalơ nhih ri pa tê. Tât kalơ nhih ri. Gâp năl pa ri pa. Kum pa ro hăt brak tât gâp năl pa. Lah păng rong kum ro hăt bung prak nha a mâu pa hao. A mâu pa tanh. Jêh ri pa tê tê. Jêh ô ma trôm bom gâp ri mê nê. Ma ueh ma ƀư kơ nê kla. Kơ nheh ri mê. Ri bu pra kơ nha kơ kla. Kla kê ta trôm bom. Kau gŭr ma nê nô, kau gŭr ma nê nô. Nhê tê pa. Kla pa tê tê kla iăng kê kla trôm bom. Jêh ô pa. Ur pa ri jêh ô pa ri âm la pa truh iăr yŭt iăr yŭng. Nanh bung nê bung gŭ ndrel ma bung iăr yŭt iăr yŭng, gŭ bung nê. Gŭ ri âm iăr yŭt iăr yŭng âm tâm bung ngre ma. Ri pa nê bung yang lah yang jeng, yang piăng yang ba. Bung rpŭng, bung rpuăl, bung a nông, bung buñ, lĕ tĭng lĕ bung păng nê. Ri âm trong bu du trong âm bung bu pre nê. Jêh ri pa tê tê si gŭ kla ri. Jêh ri lek lek lek. Sia du khay bar khay mâu gĭt pa tre bơ. Kê du pơ bar pơ pa tre bơ. Ri tĭng kê nau ri. Păng gŭ ta nê nê. Ri tĭng kê bal jêng khân ru, bal bu khât rpu, bal tâm blu khât nuih khât nun, khât bu, ri dê, bal jêng khân ru, bal bu khât rpu, bal tâm blu khât nuih khât nun, khât yun khât ke kon đe lel bil bol khât lĕ la tơ. Lŏng bu chô iôt ta, lŏng bu dak, lŏng anh dak, anh dak kê bơh bu pra ka nha ka kon pa năn nê. Mba ir trai pa mbơ̆ nê. Anh dak nê mhôm blâu jui. Sa mi đa jui, tĭng kơ pa jui. Yê ro nau ri tŭk ri ti, tĭng kơ tŭk ri ti. Rpai siăng đô, rpu siăng đao. Blao rpai o kơ bă, blao rpai o kon, blao rpai ƀon lan, blao rpai phan tru kơ bă, blao rpai kro kra kơ bă. Ri ma tŭk rih pru lĕ tĭng bunuyh tê. Ri tŭk rih pru jêh ri mhôm. Jêh ri mhôm khât. Jêh ri pa tê tê lŏng. Ka ƀôi ka ƀôi ta ndri chô nhôt. Lŏng rup kon tam si bri nê. Kê pa ƀư chô lŏng bri nê. Jêh ri pa tê tê. Ba rup tam si pa mbơ̆ nê nê. Ma jŭk kơ jêl tui bri nê. Ma blao jui nê. Sa mi đa jui, tĭng kơ pa jui. Ngăn lĕ pa nê chai jui hăm pa ta chuk ha chil nê. Ri bu mi pa yar yut yar yung lah. Jui ma ri pre. Mi đa jui ma tĭng pe pe jui. Tŭp tâm nuih klô ăn pre. He la tŭp tâm nuih klô ăn mi đa jui ma tĭng pe jui. Jui tâm pa prong. Ri bu jui yut tê. Jêh ri năm ri mra pra ka ƀôi ka măng ka măng ka nar pra. Ndơ ri. Jêh ri mân ri ma pam nau ngêt nau sa pa jêh ri tê ma ngêt. Ngêt mâu hôm jêh ri. Jêh ri apa tê khu ra pa ra ri jêh ri tât nar ngêt nar sa kêt ngêt. Năng bi năng ba kăn ri. Ngêt tâm sông tâm sau pa tơ kĭn rip ra tơ rê. Rê tĭng ke gŭ ngêt tâm sông tâm sau pa tơ rê tĭng ke tu đa. Tu đa ngêt sa pa tu đa pra ka nhak rê. Rê pra tu đa ur pa nơm kon pa nơm tơ trê yep, pa tơ tơ chi yang ngêt yang sa rê ba rê ba. Chi bua păng rê ang gŭ ka la rê, phe gŭ ka la tôm rê păng pa rê o nu rê. Chi ndung na rê yang ngêt yang sa tu đa ha ri rê. Ngêt tu đa pra ka nhak rê. Ma pra ka nhak kon nhŭt rê. Chi la pra ka nhak bŭt ta băm n'hâm a bing a glong la pre ta kon. Ri bi tơ kon nhŭt tơ. Ri hơi. Ri tĭng ke ma bua ri ur păng bia lĕ. Cho ri mĭn na rê kuăl sa pre. Ri pa măng kuăl sĭt pre, ri pa ma lĕ pre nar kuăl sa pre, lĕ ti mông kuăl sa pre. Chi ri tĭng ke rô nau kuăl sa pre tê. Rô nau kuăl sa pre. Chi nar hô lu, hô lu ndung me. Vê păng kuăl, ur păng kuăl ka la ri. Chi nar hô lu, hô la ndung me, nar hô sa na. Nar hô nguă rpu mdu so nhông, sĭt sông du ngơ, na yơ, ndri kuăl pre, he, hô nur, hô nur, hô nur. Kuăl ngăn, kuăl ngăn, kuăl ngăn, kuăl ngăn. Wơ, ri kơ vê, ri ndung nai tê plang tê. Chi kol ngêt ta pra ka nhak kơ ê ndri lah. Kol tâu dak ma bŭt ma băm, tŏ n'hâm ma bing ba glong. Ngêt n'hâm ba bing ba glong. Ndri kơ ai, ndri lah chi ta chô ta kuăl đŏng. Chô ta kuăl đŏng, chô ta kuăl đŏng. Na rô lu hô lu ndu ngơ. Na rô lu hô la, na rô sa na nguă, rpu mdu so nhông, sĭt sông du ngơ. Ndri kuăl du băl de, kuăl pa ur pa kla, lĕ mông sa, kuăl du băl. Ma pa đŏng ya yu. Chi kol ngêt kơ pa pra ka nhak, kol tâu dak kơ pa bŭt pa băm, tŏ n'hâm kơ pa bing pa glong. Ndri đŏng kơ pa ê lah. Chi pa tơ tơ, đă oh pa rê, đă păng ban tâng hên ta, hên chi a môm tơ hên gŭ, chi hên sĭt pa mê̆ pri hên. Păng a môm rŏng pa hên, hên sĭt pa mê̆ hên nam pri. Ri bu ur păng pa kai ur păng ia rit ia riung. Ndung nai ri păng ngêt păng sa. Kuăl ri păng mâu văch. Ri ndung nai păng ngêt păng sa đa pra ka nhak bŭt ta băm n'hâm bing glong bŭt. Lah păng kê ban năn tâng hên ta nê păng kê sa gung sa trong nê. Chi oh du chrê dak măt, a nur du chrê dak măt a tai. Chi ri tĭng kê ma ri păng ban. La mâu păng lĕ păng ngêt ta ta, păng chăk la mâu bơh tê ban hên. Trong hên mâu păng sa lĕ. Trong sĭt hên ai, hên sĭt ma mê̆ pri hên. Ma, sĭt pa tai tê. Wơ lĕ sĭt ya ri. Lĕ sĭt ya ri. Mi nô me ri pa ao pri lah pa he, mbơh pre. Chi ri ma tĭng ke, njot sĭt. Ai tre tê ro ra mian, mai thoi pung rnal nê nê. Dak măt lĕ la pre tê. Dui tu che, ndrul tu nê. La lĕ păng ndrul ama păng sa trong nê la pre tê. Chi păng ngêt nê tĭng ke păng thoi rnal ri ama pre tê. Na chi. Ma geh ndrul dak măt. Ri tu chrê a nô tu chrê. Ri ăn dak măt. Tu chrê a nô tu chrê ăn ngơ pre tê tê. Chen ndrul nê. Ma ri nhĭm dak măt. Hơi dak măt ri lah dah tu chrê a nô tu chrê tê nge đŏng tông pe pa ri a. Păng mâu ŭch mâu rŏng pa nê ri tĭng geh njot sĭt. Njot sĭt ri ntanh năm ri nglay. Thoi bâu rnal pa têng sa trong yor pa tê têng. Yê têng a pri jêh bran druh Nông. Kan. Ueh kakăp ta ƀăt. Ta gâp ta ƀăt kômê, ri pa lah. Ueh ka mla, ueh sam lu, ueh pŭng gi, ta ƀăt kômê. Wơ, chi kakăp kâu tơ o e, păng lah chi ka mla, chi ka mlu, chi pŭng gi, kâu tơ. A pơ pa ta tê, nê pơ, ri mbui hăt ta nê. Chu hăt ta tê, chi hên ăn hăt tê. Chu hăt. Thuê tu tong lĕ pa tê. Panăp ta pơ pa. Chiên bro trơm trăng chun mô trơm trăng khăng đăng kơ riêh trăng ble tê tơm. Jêh pa tê, tât panăp rê pan. Ban druh Nông, ban druh Rpuăl, ban druh Bŭnh, ban druh Yang Ba. Ban druh Kao Gŭr, ban druh Kao Gŭr rê. Jêh ri a pa tê dơ ban druh Kao Gŭr rê. Ueh kakăp ta ƀăt kômê, ueh kăp mla, ueh sam lu, ueh pŭng gi ta ƀăt kômê, jêh ueh srê rnêt. Jêh ri a gâp ăn hăt tơ tru tông, tông ta a jêh, tru tông, tru tông. Jêh kôch ta kôch bri dơ, jêh nha nha gâp a ê, gâp a mâu ŭch yang gŭ ŭp. Jêh păng ntŭk ri, na, ndung nai ri, jêh gâp a jêh sĭt. Sĭt pa mê̆, ri lăp ri tơ mê̆. Ri, jêh mâu nê mâu a ta ơ yơ, jêh tâm tanh treng lanh, jêh ta, mâu tĭng tanh jăt. Hăn jăt. Jêh bru jăt. Jêh tât panăp ri, ri tât ta druh Yang Ba. Jêh druh Yang Ba ri, ueh kakăp ta ƀăt kômê, ueh kăp mla, ueh sam lu, ueh pŭng gi ta ƀăt kômê, ueh. Jêh ueh rnêt đŏng ta druh Kao Gŭr druh Yang Ba. Tar he tŭt ueh, tŭt ueh ngăn druh mâu tŭm tơi. Yang ta rong pŭng tơ lu li tâm dak njham tâm krong ang klang ta rvan năm kai nging ngeng năm kai meng bri. Lêch ti hơi, lêch ti a ngăn, a mpô, ma la lêng mpô. Mpông ia riu, ia riu mpô, mpông yang piăng Yang Ba Kao Gŭr rơ mpô la. Druh Nông, druh Rpuăl la lêng, a mpô ta rong pŭng tơ lu li a mpô. Ueh ngăn, ma la lêng mpông ri. Yơh ma ri a nây Bŭnh a nây yơh pa sông mô ri ƀơ̆. Yơh Nông a nây yơh pa sông ko. Druh Rpuăl ueh ueh lĕ yơh pa rĭn plăn. Ri pa druh Kao Gŭr nây druh Yang Ba. Ma um dơi tre ueh ngăn tâm ƀăt. Ma druh ia ri tiu yung ri ueh. Jêh bru ngăn, bru ngăn, bru ngăn, bru ngăn. Tât ri ma tât ban jay ur pa tê, tât tâm mpông jay ri prach. Tât tâm mpông jay ri. Nê đŏng ma ri pa. Ri ia ri yung tê la ndung na jăp đŏng ma. Jêh ta ri gŭ kala yut la. Pre tê oh tur la, a nô tur la, ri yut ndơ, yut ndơ ur păng cham tê. Jêh păng gŭ ta ri, gŭ ta bŭk, păng gŭ kala bŭk mpông. Jêh păng ri nkhêp hăn, ur păng nkhêp hăn, jêh ntŭp net pa tê, ntŭp pe pa tê, ăn net kăng kle, ăn rai kle. Jêh lĕ tĭng du tĭng đơ pa tê, lĕ tĭng thil tĭng đơ, lĕ kơnhong lĕ ndơ pa tê, lĕ tâo pa tê, jêh ntŭp pa tê. Jêh ndơ hên kle tê tê a. Ri tĭng geh tre ba ntŭp pa chă pa nam 3 mông jêh ri ba. Jêh jur pa nam pa tê. Jêh jur pa nam ri. Jêh tĭng geh pôn pa tê. Mban ntŭk hên pôn ma a mâu dơi ri mê̆. Jêh kônh hên tơi ta mâu dơi pa mê̆, bô prit ndŭm, bô prit ndŭm mban pa lam mê̆. Mban ntŭk pôn pa a tai ri. Tĭng nklăch tâm yang păng bâng ntŭk pa ri a. Jêh pôn sai pa ri a. Jêh mbăt pa sĭt ri, du ndơ ma tât blŭk dĭl lah tê. Ma bô prit ndŭm bô prit ndŭm. Kuŏng lơi trai sa klui dĭl lah. Kuŏng lơi trai, păng gĭt lah tĭng sai păng, hăn tĭng ri a păng mĭn dĭl trai, bô dĭl ri. Bô bing, kuŏng lơi trai sa klui. Jêh ka ôi ta nê, jêh ri tĭng geh ma tâm đă pa ta. Jêh may leo păng tâm kuăng tâm ri, tâm nhung lah tê a. May sre nhung a rjăng lĕ tĭng may pa ri na sre rjăng tâm păng tê tê. Sre rjăng, sre rjăng, sre rjăng. Ôr ngriu pa ta, jêh ôr ngriu pa ta ri ma tĭng geh mian bal, nglao jêng mian ta jêh lĕ jêh. Jêh oh bal jêh lĕ, nô jêh lĕ. Jêh ma tĭng geh păng sa mham ri. Jêh mian jot sĭt tê, ya, jot sĭt tê, ya. Jêh păng pa kai ri sĭt tê, chul, chul, chul. Kuŏng lơi trai sa klui, kuŏng lơi trai sa klui. Ya pre ri pa gâp năl, pre. Mâu geh bĭch, mâu geh bĭch, pa ti tâm năk tâm jru, gâp năl sai, ur sai pre. Tâl tâm păng yang păng bâng, chŏk mbet lir lah tê bơ. Ndri lah tê bơ. Ma ka ôi ta hăn tâm lơh ma ƀon, tâm ƀon Kô Trao lah tê. Tu nar nar ri ma ƀon Hông, tu ôi ta, tâm lơh ma ta kon. Ƀon Rjăng. Lơm sre Rjăng, sre Rjăng. Tâm kuăng săk săng tê. Kuŏng, bua mbung ri. Kuŏng lơi trai sa klui, kuŏng lơi trai sa klui. Ndri dâm mbung ri. Gay sa êt, ta mbung pa ri. Ma gay sa klai pa ri ndŭng nai ri. Jêh ri ka ôi ta năm ri đŏng, kăng klak năm ri đŏng. Tâm lơh ma Rtăk đŏng, tâm lơh ma Kô Trao đŏng, tâm lơh ma Nông, tâm lơh ma Gloi, tâm lơh ma Rjăng. Mâu hôm dơi pa ri, mâu hôm dơi. Ma, jêh ri mâu hôm dơi, hên mât, ngoai păng ri. Tâm ôp mâu geh lĕ ri. Tâm ngoai mâu geh lĕ, ndŭt ndŭi pa ta ri ngoai ta tŭ balăt. Nê, hŏ mĭn nar ta ri, nar hŏ chĭt. Geh mông geh mnĭt rŏ păng ri. Ngăn lah lêng ri. Ta ri tĭng geh mâu hôm dơi mâu pa. Jêh chĭt dơm mâu pa. Jêh păng ri. Jêh ndŭt du ri bah, pre bah, mĭn du păng ri hơi. Ri tĭng ntĭnh pe, sŭr ntĭnh lĕ, pre tơ cho ntĭnh lĕ, pre tơ lu năk ntĭnh lĕ, ta piăng ntĭnh lĕ, mê nhi ntĭnh lĕ, mê jay ntĭnh lĕ. Tâm prit ntăm lĕ, tâm bum ntăm lĕ, tâm tao ntăm lĕ. Ăp ntil piăng ntil lĕ, ban ntĭnh lĕ, ăp ntil ntil tu ri. Moh năm ndơ tu ri. Yar me păng tăp ri. Ri ngoai, ta mâu kah chuêl. Ri păng ntĭnh ri ta mâu plau lĕ, lĕ chuôt păng ri jêh nuih lĕ du păng. Jêh ri ăp ta lĕ, bah tĭng lĕ, bah. Ăp tĭng ăp tĭng. Jêh ri chĕt. Yŭt so kuŏng pa tơ dŭm lăp. Yŭt so kuŏng pa ri. Mbăk so kuŏng ri, ăp ta. Ma tât ta che rlêng ri, mbăk so kuŏng ri. Ma rlêng ri, mban ndŏp miăt ta may, mâu dơi kơ ma ta may. Mâu dơi păng nê manh manh huôn păng nê. Tŭp miăt nô klang pa ping dơm. Khuch la so nê, khuch la so ăn, pa chao mbông, ma mbông, ngir pa tŭng pa tŭng. Ngir pa tŭng pa tŭng. Mâu geh. Ntoi sŭl sŭl ro. Sŭl sŭl ro bri bia la lêng kuŏng lơi trai sa klui, kuŏng lơi trai sa. Mŭt klĭt, mŭt klĭt, hao kơ la che i răp, rlêng dê trah, pa tŭn nau. Hôch mham, ndăk mham char lĕt rblip ro. Mblah tĕ, mblah ma tĕ, bung bông tĕ, klai ma tĕ, puăch klai ma tĕ. Rhôp hăm ma bri. Ndŭp săk plưk pa tĕ, rhôp chôp pa bri. Pa jao du thŭng pa ma du glah bŭk, du glah bŭk. Ri ma ar krăk chĭt, ri ma ar blư chĭt, ndu pa bri. Kuŏng lơ tơ jang. Trah, i răm, rlêng, tơ răm may chuang kơ kuang rlêng. May gĭt rlêng nar pe. Ri ma lĕ rblip pa bri chĭt, pa bri ngă pa nru, pa cho pa bri. Ri ma tĭng geh sĭt, sĭt pa bri, tĭng geh tât nhih tât jay pa tơ. Tât nhih tât jay ri ma tĭng geh gŭ ur kon ur sai păng. Ri ma ndung nai ri ma gĭt joi puăch păng, gĭt joi ka păng, gĭt lơh mir, gĭt jan ba. Ri ur siăm sai, sai siăm ur. Ri ma tĭng geh joi puăch sa, joi ka sa, sĭn dak dăk lông, ăp ntil mpa lơh mir jan ba. Nau rêh kơ lĕ mbơh ueh, ngơi ueh, tĕ tŏ ueh. Mâu hôm geh, ri ma tĭng geh đăp mpăn, pa gŭ bri tơ mâu hôm tê geh đăp mpăn, blêr nkhăng tâm yăng bang bŭng săk mblêt, blêr sŏk nrup kŭp. Tâm srăch mâu geh lĕ, tâm lôr mâu geh lĕ. Lĕ rgel ma nau ri tơ mâu. Lĕ rgel ma nau kuăl, nau ngêt, nau sa tơ. Jêh ur sai ri mpăn blau mâu. Siăt sông siăt sa. Tâm kuăl ri iê ma mưch, băt siăt ri mâu tĭng geh ma nau njuăt siăt pa me pa tê. Jêh ri gŭ ta ri, gŭ nê kon nê sai pa năm ri. Jêh ur mât sai, sai mât ur. Jêh ri lơh mir jan ba, đah ri pa ri, đah oh, đah kon pa năm ri. Jêh ri, ri bu lah, ri gâp nkoch nơm, jêh ri lah. Ma mon ma sau, nau ueh nkoch nơm bơh ma kăl e, nơm iăt yŭt iăt yŭng bu kơp i ri. Jêh ri a ba ri, jêh lah ueh ma kon sau đŏng, oh mon kon sau đŏng. Đŏng ntŭk nar gâp ngơi, jêh ri lah ueh ta klak ta gâp ngơi, mbrơi mbrơi. Geh nkoch nô lu nơm nê, ueh nơm gâp nkoch nơm. Jêh ri lah geh nau, jêh ri lah gâp rŏ nau đŏng, gâp gŭ rŏ nau kon druh kon nai ri. Jêh ri lah dŭm geh, lah dŭm gâp gĭt, lah dŭm gâp rŏ, mbrơi mbrơi, mbrơi mbrơi. Kơt ri dơm jêh lah. Ueh, mbai, mbai, tơ kŏ gâp kơt ri lah. Mâu gâp mưch, gâp rlau, mâu gâp ri lĕ, mâu gâp blau, gâp rleh lĕ. Jêh yor lah gâp tâm, mâu sa lăng tâm di, tơ kŏ gâp ri lah gâp ngơi tơ ri, mât jêh gâp ma ba gâp dăn lah, ueh ma. Rlu, oh mon kon sau lĕ.